सुन बटदार, ये अलग-अलग झोला लेके आयो ना, इनके मिला के अपनी लसन में फेंक दीजे, अपनी लसन यानी पीली पड़ रही है। और इन बोरी में पोटाश और डीएपी, एके मिला के फेंक दीजे। क्यों मंगू बा, इन झोला खाद से ने इन पोटाश से कई होएगो? अरे बटदार, ये झोला को खाद है नी, येके फेंकना से अपनी लसन की ग्रोथ हो जाएगी, और जो पोटाश, येके फेंकना से अपनी लसन मोटी हो जाएगी, और ये दवा लेके आयो, येके स्प्रे करने से मच्छर मर जाएगा सारा। अच्छा। अच्छा मंगू बा, तो या दवा फेंकनी है? हाँ, दवा फेंकनी है। तो तू असो कर, यो सारो खाद मिला ले इन पल्ली पे, वो इन लसन में फेंक दे। सुबह से पानी लगानो अपने में। खोल ले, मिला ले। सुन बटदार, या दवा मैं घरे लेके चल रयो हूँ, अलमारी में रख दूँ मैं। तू यो खाद फेंक के और सुबह पानी निकाल के दवा को स्प्रे कर दीजे लसन में अपनी। हाउ। जाऊँ मैं लेके। 100 रुपए डीएपी डाल दूँ, आ रही नहीं, ये ऊपर से डाल दूँ। दो तेरे खाद। ले बटदार, यो यूरिया मिला लीजे येमें। क्यों मंगू बा, येमें लाल-लाल कई है यो? अरे बटदार, यो ही तो है पोटाश जो अपनी लसन में अमृत को काम करेगो। अच्छा। तू मिला, जब तक मैं नमक की थैली लेके आऊँ। हाउ मंगू बा। अरे बटदार रुक, पहले ई झोला उनकुड़, एके बाद मिलाएंगे उनके। हाउ मंगू बा। क्यों मंगू बा, तो नमक की थैली कासो लाई? अरे बटदार, ये नमक की थैली मिलाना से, फेंकना से असो है कि अपनी लसन में जो खाद फेंकेगा ना, वो जल्दी गल जाएगो। अच्छा, हाउ मंगू बा। वो लसन में फायदो होएगो। हाउ। देख दे। क्यों मंगू बा, मारे तो असो लगे जाने के मसूर की दाल। हाँ तो खा ले एके। अरे खाद है वो, देखो। हाउ मंगू बा। खा मत लीजे कोई। आराम से, नीचे मत बिखेरजे। बहुत। हाउ। महंगो खाद है वो। अब आयो पोटाश। लो मंगू बा, तो जल्दी-जल्दी काट दो थैली उनके। हाउ। ले। ले। ये नमक की थैली वन। हाउ। क्यों मंगू बा, यो खाद तो लीलो का छिटियो? अरे बटदार, थारे लीला पीला से कई मतलब, मिला खाद तो। हाउ, मारे कई मतलब। खोद-खोद के पूछे करे वो। चले। मिला दे पूरा हाथ से अच्छो नीचे तक। हाउ। और फेंक दी, मैं जाऊँ वहाँ पे, वहाँ के। हाउ, चल जाओ। ढंग से फेंक दे। कट को दो बार में। एक नंबर खाद मिल गो अब तो। अच्छा। बस, अब टब में भर के फेंक दूँ खेत में खाद। हाँ, मंगू बा ने असी की थी कि इनी दवा खेत में फेंकनी है, लसन का में, जाके फेंक दूँ एके मैं। पेला असो करूँ, पेला इने पंप के धो लूँ यार। कई वाला में पेला से सरसों में दवा छीटी थी, तो अगर धोयो नी एके, और अगर मैंने लसन में दवा छीट दी, तो लसन मर-मुर जाएगी, तो मंगू बा मारे खूब मारेगा। पेला खकोल लूँ एके। अच्छा, मैंने देख लियो मैंने ओके। धोले फट दवा हिटियो में से अंदर से यार। एक बार और धोऊं। हाँ, अब धुवा गो पंप, अब दवा डाल दूं मैं। दो ढक्कन डालनी थी, डाल दूं। हाँ, भरा गो पंप अबे। अब फेंकूं मैं दवा लसन में। चलो, पंप टांग लो। अरे कहाँ गयो? यो है। जाऊं लसन दवा फेंकूँ। एक आध और उखाड़ लो यार। हाँ यार, यो अच्छो मोटो है वो। भैया जी सुनो, तमे जितना मूला उखाड़ना, सारा मूला तम आज उखाड़ लीजो। पण क्यों? अरे भैया जी, मैं लसन में नी आज दवा छीटूंगा, तो चार-पांच दिन तक मूला उखाड़जो। अच्छा, आज दवा फेंकोगा लसन में? चल ठीक है, इतना उखाड़ लिया मैंने तो, दो-तीन दिन तो चल जाएगा ही। क्यों रे बटदार, तू दवा काय की फेंक रो लसन में? अरे मंगू बा, तम खाती के लिए आए दवा, वही दवा फेंकी मैंने ना। अरे तो बटदार, या दवा तो मैं घर से अलमारी में से लेके आयो। तू ये बता, तूने म्हारे पंप में कौन सी दवा मिलाई है? मंगू बा, मैं लाके बता दियो के है ने? हाँ, जल्दी लेके बता म्हारे। हाँ। तूने काकी दवा मिला दी इने पंपू में, कई मालूम कई होगो इन लसन को अबे। अरे यार, इने कना काकी दवा फेंक दी पंपू में मिला के इन लसन में, मारे टेंशन हो री, मारी लसन नी सूख जाए पूरी यार। लो मंगू बा, इन दवा के मैंने पंपू में मिला के फेंक दी है। या काकी दवा है यार? अरे थारा बटदार की, थारे इतनी भी सूझ नी पड़े, तूने इन लसन में मारी खांसी की दवा मिला के फेंक दी। खांसी की दवा? अरे मंगू बा, तमने तो की थी कि अलमारी में दवा रखी है, ओके लाके लसन में फेंक दीजे, तो मैंने ओके लाके फेंक दी। अबे म्हारी कई गलती है? अरे तो बटदार, मैंने थारे उंदे नी बताई थी नी कि या दवा अपने लसन में फेंकनी है? अरे तो मंगू बा, मैं कई करूँ मैं, ये दो ही डब्बी है नी, एक जगह रखी थी, तो मैंने सोची कि ये लसन की दवा है, तो मैंने लाके फेंक दी। अरे तो बटदार, थारे सूझ नी पड़ी, तू म्हां से पूछ लेतो। तू पहले पंपू नीचे उतारियो, पंपू उतार नीचे। हाँ। उतार नीचे। धीरे उतारी, तोड़ मत दी पंपू के। हाँ। उतार, तूने मारी खांसी की दवा पूरी लसन में फेंक दी। थारी तो रे बटदार की तो रे। अरे मंगू बा, आज तो भाई खांसी दवा।